Halo basudara, sekarang beta ada di tempat penyulingan sopi koli. Nah, ini pohon kolinya di atas situ. Jadi orang Ambon, orang sini, orang Oirata sini biasa bilang tipar. Tipar koli, lalu nanti di sana beta akan tunjukkan cara membuatnya. Sama sih, mirip-mirip dengan sopi di Ambon ini, sopi mayang, sopi kelapa. Nah, cuman di sini bahan dasarnya ini dari buah koli, nih, pohon koli. Gimana katong lihat dong pung cara pembuatan di sini untuk menjadikan sopi koli. Mari, ini dia. Beta sekarang dengan Bapak Dani Ratu Sihaka. Bapak Dani ini yang bikin sopi, ada salah satu, ya, pembuat sopi koli di Oirata ini. Bapak Dani jelaskan sadiki dong, ini maksudnya? Ini untuk lemnya, istilahnya kita sini buat lem. Lem? Lem. Lem, oh, ini belanganya. Oh, lem di itu. Ya. Oh. Setelah dia mendidih, kita masukkan bambunya kan. Pas masuk bambu, dia kenapa? Kenapa harus dilem? Karena dia menguap. Uapnya nanti ada lubang-lubang celah kecil-kecil toh. Oh, begitu. Jadi isi koli ini pakai par lem lai. Ya, lem. Jadi yang belum pernah lihat buah koli, ini buah koli. Ya, buah koli masa ya. Buah koli masa. Ini buah koli masa. Buah koli masa pakai par apa? Untuk lem. Oh, pakai par lem. Oh, jadi dia pung lem dari buah koli masa. Kalau par sopi dari? Sopi dari sageru. Ada, oh, ini, oh, keluar. Oh, nai iris akang kah? Iya, iris. Iris dia punya? Iris dia punya mayang. Mayang. Nah. Oh, jadi bukan dari buahnya? Bukan. Dari mayang. Oh, itu yang mesti tahu. Jadi dari dia pung mayang. Mayang koli itu. Mayang koli. Oh, iya, iya, iya. Oke, baru dapa sageru. Iya, dapa sageru. Dapa sageru. Dapa sageru baru dimasak. Masak. Iya. Masaknya ditaruh dalam situ. Iya, kaleng. Dalam kaleng ini. Iya. Kalau dari dalam kaleng ini nanti dia punya uap, uapnya naik. Suling. Iya, suling. Uapnya naik turun. Terus ini masih pakai alat tradisional ya, basudara samua. Jadi memang rasa kolinya ini paling ini sekali. Sebentar, nah, turun satu. Ada dua nih. Iya, dua. Sementara panas. Ini netes naik turun. Hasilnya. Hasilnya di sini. Ih, bobou sekali, eh. Ya. Ah, paling bobou tajam. Sopi koli sekali. Ya. Jadi masih tradisional kayak gini, tapi ini hasilnya. Hasilnya. Lalu, apa namanya, berapa lama begitu dia suling begini, pada dapat satu botol ini? Satu botol ini 2 jam. Hah? 2 jam baru dapat satu botol begitu? Lama sekali. Iya. Karena harus kita ambil pelan-pelan. Tidak bisa kencang. Kalau kencangnya sopinya tidak bagus. Oh, tak. Kualitasnya tidak bagus. Oh, begitu. No, yang ini nih, seng jalan? Ini belum jalan. Ini baru, apa nih, sedikit naik. Sedikit naik. Maksudnya, jangan terlalu, ambil pelan-pelan nih, bagaimana? Setelnya di mana? Nah, setelnya dari api. Oh, setel dari api. Ya, api. Api seng boleh besar? Ya, tidak boleh besar. Nyalanya seperti begini saja. Nyalanya seperti begitu. Oh, iya. Jadi, basudara, sini api ini juga menentukan. Ya, menentukan. Kalau api terlalu besar, sopinya tidak bagus. Sopi seng bagus, tapi dia cepat. Dia cepat. Menguap cepat. Oh, gitu. Apinya pelan. Sabar. Nah, itu. Jadi, kalau api ini paling menentukan kualitas dari sopi koli nih, sopi nih. Kalau apinya terlalu besar, penguapannya cepat, hasilnya seng bagus, hasilnya sopinya seng bagus. Tapi kalau apinya kecil saja kayak begini, nah, penguapannya lambat, memang sampai di sana tuh 2 jam baru dapat satu botol itu. Tapi itu sopi yang dihasilkan tuh bagus, eh? Hasilnya bagus. Ah, itu. Jadi yang pasti katong tahu bahwa bikin sopi koli itu bukan dari buah koli, tapi dari mayang koli. Buah koli yang masa ini, ini dong pake par bisa bikin lem. Ini kan bisa makan toh. Kemarin tuh ya, katong minum satu gelas 5.000. Jadi di sini kalau mau cari par pancing-pancing makang saja, toh, buka tampa makang, orang bilang cuma kas panas satu gelas jual 5.000. Tapi gelas full, gelas full bukan sadiki, satu full gelas 5.000. Gitu, sopi sini banya, banya orang biking sopi di sini. Ya, banyak. Toh? Besar, udah musim sekarang. Oh. Jadi, Bapak Dani dong ini pung mata pencaharian ini, ya ini. Ya, biking sopi. Sopi sama gula merah. Sopi sama gula merah. Kalau gula merah harga? Harga di sini satu buah ada 15.000, ada 10.000. Oh, dari ukuran? Ukuran. Oh, dari ukuran. Jadi ada yang ukuran kecil sedikit harga 10.000, agak besar 15.000. Dan gula merah dari koli ini paling, paling bagus. Iya, bagus. Beta dari kecil-kecil juga beta su rasakan. Paling bagus sekali. Jadi ini dia mantap. Satu tampa ni saja, oh? Iya, satu tampa. Oh, ini Bapak Dani punya cuma satu tampat ini saja. Tampat penyulingan ini. Sini. Oke, oke, oke. Jadi itu dong mata pencarian ini. Mau bilang apa, harapan apa dari sebagai petani sopi ini? Ya, sebagai petani sopi, saya harap supaya kalau bisa sopi ini dilegalkan. Oh, itu. Itu harapan kami. Oke, siap Bapak Dani. Terima kasih banyak-banyak. Oke, basudara samua, itu tadi beta deng Bapak Dani tentang cara pembuatan sopi koli di negeri Woirata, Pulau Kisar. Jauh sekali di Maluku Barat Daya ini. Nah, di perbatasan negara. Oke, demikian katong pung video. Sampai baku dapa lai di video berikutnya. Dan kalwedo. Kalwedo. Mari katong rasa sopi koli langsung di bawah pohong koli sana. Kalwedo. Mantap, ih. Mantap, eh.